Nu, labban bītan wisēimans, sta ast prūsiska tāuwu widāsna. Wissan ast tāuwu, tāuwa widāsna. Aha, kas paggan ni tāli widāsna, tāuwa widāsna? Nu, tēt mazīngi tēt, be tēt. Aha. Dirīntei. Šandēinan kas kwaitēi, kwēi ka widātun. Spārts tāuwu. Jā. A kas šandēinan spārts tāuwu? Ast dirīntei kas. Ka kwaitēi. Nu, as kwaitēi tebbei permintun stawīdan mintin, kāi tū bandālai etgadātun, kas sta ast, nu, mazzi kamerai, en kameran dīgi waidīntun, be subbai padirēis, kas sta mazīlai būtwei, kāigi tebbei perwaidinna si. A tū pastippai waidinnais biskin tālis, kwēi tū sen deggan ast. Kas sta mazīlai būtwei, kāi wisēimans būlai mints. Nu, kāigi, anga ēit idējas ainuntkawīdas en galwan, anga ni spārts. Nu, mazzi delli sekūndins pamērītwei. Nu, jā. Nu, ni ast asociācijas ainuntkawīdas, kāigi sta mazēi būtwei widātan, anga pirman rēizan en gīwatai stawīdan pawīstin widātun. Ni, nu, sta prēminija mazzi būtwei, ka nika kursiskan ezze laīwamans, nu, tā, kāi tāns, kāigi sen īrklan stalāi. Tapjan, jāu tapjan. Aha. Tapjan. Dabber. Mēris dabber. Adder jāu tapjan. Tā, tēt. Tēt sta ast zentli iz kapans, anga ni iz kapans. Nu, iz kapans, iz kapans, tēr konkrētai, adder spārts tapjan jāu, tapjan. Tēt. A, nu, zentli sta bēi prīdātwei, ka tēt sta tū aupalla, aupalls ni stawīds. Ni, as turri jāu gerbtun istōrijan, ka pripalla. Adder as kwaitīwuns dirītun twāise reakcijan, anga wīrst paprestusi, kas sta mazīlai būtwei, anga ni. Tēt sta mazzi būtwei krūwa, ezze, nu, kawīdan deīktan, a tū stan, nu, kāigi īmuns, kāigi dāja. Nu, sta ast spārts tapjan, jā. Nu, be tikrōmiskai, tēr subban stan objektan tū ni mazzi identificītun. Nu, as, nu, kāi palīgu, kāi widāi mazzi būtwei stawīdan. Nu, labban, en ka pamans, ka mes stwen turrimai stawīdan spārts zinātan iz istōriskans pawīstins, etnogrāfiskans. Nu, en Niddai ast, a, ni ast sta wot kwēi, wot, en Niddai stalāi, kāigi sta wētras, wot, waidīntai, be wētras, nu, wētrungi. Aha, stwendu krūwa. Wot, jā, stawīda wētras gērtis, kāigi mes bilāimai gērtis, ezze wētras waidīntais, leītwiskan, jā, vėtrungė. Zentli subbai, nu, wot, jāu, jā, epkailina, etgadāwusi. Mhm. Nu, sta etminīs, subs stas gērtis, sta ast ka nika horizontālan, be na tennan ast stawīda dabber wertikāla pawīsts. Wertikāla pawīsts. Nu, wot, ik tū wīrst dirīwusi en stan prūsiskan karengan, kāigi sta būlai wētras gērtis, stwen na tennan, stwen en centru dabber būlai, nu, kīrsi tennan, turīlai būtwei wot stawīda pawīsts. Sta ast kāigi magijas wirselis. Be stawīda pawīsts, zentli mes sen bratrin sīndimai na stan en Niddai, kāigi tū etgadāwusi, tikrōmiskai. Waitjāimai, waitjāimai ezze ka nika stawīdan, mazzi būtwei ni spārts swarewīngi ezze ka, tēr māise panzdāumai wirdai bēi stawīdai. Nu, tāns mennei nadāwuns pamērītwei, kāigi ezze ainuntkawīdan kombinācijan, kāigi stwen wallan jātwei. Be tāns kwaitīwuns, kāi as perjālai prei arāikan. Tāns wisawīdiskans en galwai kombinācijans turīwuns. Bilāi, tū staddan, as wīrst perwezzuns ten prei arāikan, nu, iz Niddas pāusan. Be staddan tū pagēidis men na arāikan. As bilāi, tenēi asmu stwen na arāikan, as ni wīrst mazīwuns stwen gēistwei. Stwen anga prawerru praēitwei arāikan, anga, nu, ni mazīngi stwen būtwei na arāikan. Tāns ni paprītun, nu, kāigi. Nu, as bilāi, nu, tū, nu, maksimuman, ka tū mazzi segītun, tēr perwestun men stwi en Niddan dabber rēizan, be staddan wissan, ka as mazīlai, as mazzi prastai būtwei stwi, palaīstwei stwi en Niddai. En stan subban mōmentan, kaddan jāu palaīstwei stwi en Niddai, palīktwei stwi en Niddai. En stan mōmentan as kirdāi ainuntkawīdan retawīngin gērdan stwen, aūktai, aūktai. Be staddan dīgi saūli bēi iz marjan, kāigi teinū, be as tīt prastai kwaitīwuns padirītun, kas stwen stawīdan karwauja ainuntkwēi aūktai, be rānkan erlānguns kīrsa swāise galwan, beggi saūli swāikstit, kāi padirīlai. Be en stan subban sekūndin mennei pa rānkan ka nika delbja, be krūwa šī pawīstis. Nu, tēt zentli, ik as rānkan ni erlānglai, mennei staddan entikriskai en galwan. Nu, be sta bēi sen wīrdans, as palīklai tēr en Niddai. Aha. Nu, wot, bēi stawīda pawīstis. Be, nu, sta bēi prastai magiskai. Beggi dabber wisāi zmānentei stwen ēit pa stan marjas krantan. Be wisāi stawīda, ka preipalla, be dabber stwen pat stalāi kamera, dīgi dirīsnas kamera, be tenēi dīgi mazzi būtwei ainuntkawīdai mazzi padirītun stawīdan kāigi šou, kas tēt preipalla, kāi wētras gērtis krūja zmānentimans en galwan, entikriskai en Niddas centru. Nu, tēt as ir lāika panzdau stan, be eīsku, kāi mes wanginnusis waitjātwei, ezze ka waitjāwusis, be jāu pagaūwusis mērītwei, kas sta zentli empīriskai. A kittan dēinan mes, nu, ni bēi stwen nikawīds stawīds presinis, kas sta ast per zentlan, beggi sta bēi tīt niggeistai. Prastai as etminīwuns si stans wīrdans, palīktwei, anga kāi as palīklai stwen en Niddai. Nu, bet tēt tālis mes bandāwusis etgadātun, kas sta ast, tēr, nu, sta ni ast tīt prastan. Kittan dēinan mes gūbusis jāu en Melnakrāntei, gūbusis iz subban mēstan prei jūrjas krantan pra stawīdan meddjan. Ka tēr pagaūwusis ēitwei, be i pirman rēizan, be biskin panzdau āntran rēizan krūja wipja iz garrjans. Praktiskai, nu, wot kwēi mes ēimai pra meddjas lūnkin. Nu, brātri mennei bilāi, dirēis, etkūmps krūja. Etkūmps ka nika krūja. Panzdau en delli dēinans mes perjāwusis en Wilnin, be mes engūbusis en stawīdan stēisan garban parkan. Nu, etminni si, kwēi mes aīnan rēizan birbinnusis, stwen garbāi pagaūnja si, ik praēitwei stan appin. Tēt, jā, Kalnų parkas. Ka tēr engūbusis en stan, nu, deīktan, kwēi meddjan na stans garbans pagaūnja si, be krūwa pastippan garrjan. Nu, tēt brātri mennei jāu bilāi. Tēt jūmans gūbusimans krūwa garrjan? Nu, jā. Aha. Tāns jāu mennei bilāi, ka audāst si, kas paggan, kaddan mes sen ten ēimai empīri, wisaddan ka nika krūja iz dāngun. Nu, wot, ast stawīda pawīstis, kāigi sta bēi ni aīnan rēizan, be ni dwāi, adder delli rēizans, be kāigi sta āntrinna si, kaddan jāu pawīstis āntrinna si, sta ast tēt, kāi mazīngi mērītwei, kāi sta ast jāu zentlan, kāi ka nika, ainuntkawīda infōrmacija, tānga, kas tēt dabber mazīngi būtwei. Tēt tāns turri aujātwei, be panzdau īmtun ten, kāigi tāns ten, kwēi tēt jātwei stwen stwi? Ni, tāns, mes staddan waitjāwusis, stan pirman rēizan mes waitjāwusis ni ezze mans, adder ezze wāraisjans māise, nu, nūsan. Kāigi tennans prawestun, beggi mes kwaitīwusis jātwei en Mēmelin, adder wāraisimans prawerēi jātwei en kittan pāusan, nu, zentli, en Kunnegsgarban. Be adder as ni kwaitīwuns etwartintun si, stesse paggan tāns pagaūwuns mērītwei ezze wisawīdiskans kombinācijans, be mērīwuns, kāi subs wīrst jāwuns, tēr tāns mērīwuns, anga tāns mazīlai īmtun māise autōmōbilin be sen swāise amerikāniskans papīrans, nu, prajātwei arāikan, be sta, kāigi as dīgi pagaūwuns mērītwei, be en stan mōmentan tāns ir nadāwuns, nu, jāmai staddan prei arāikan, tū wīrst gēiduns, ik ka nika wārgai ēilai sen stans arāikinikans. Staddan as wīrst bilīwuns, nu, wot stwen tāns stalāi be gēidja, ikka mazzi preiēitwei. As prastai ni kwaitīwuns prajātwei arāikan, be bandāwuns, kāi tāns subs prajālai. Nu, wot stawīda situācija, kāigi... Adder en Wilnjai, ezze ka jūs waitjāwusis? Nu, kaddan stan krūwa ka nika. Nu, endirīwusis, kas stan. Stwen wissan ast, ni, wot, staddan mes, kaddan āntran rēizan, sta bēi jāu kittan dēinan en Melnakrāntei, as ni mazēi etminītun si panzdauman wīrdan, ka mes waitjāwusis, be panzdau gūbuns, gūbuns, be tīt ir pamīrsuns. Adder en Wilnjai stwen bēi wissan ast prastan, prastai malnīkai pakwaitīwusis niggeistai, nu, en tualetans. Be mes prastai gūbusis, nu, kwēi en stan deīktan, kwēi ast praktiskai meddjan, kāi malnīkai mazīlai enēitwei. Be niggeistai wot sta preipalla, kāi ainuntkwēi biskin tālis, adder spārts kalsawīngi bēi kirdītan, kāi pastippan garrjan arwiskai krūwuns. Nu, wot ast stawīda, nu, kaddangi sta bēi āntrisna, āntrinna si sta, wot jāu as ir kwaitīwuns paminītun sta aīnan iz daggas zentlans, anga enkiddans scenārijans, ka delli rēizans bēi preipalla. Be mērīwuns stan pawakītun, kāi tū mazīlai palīgintun sen stan, ka tū turēi, be mazzi būtwei preidālai swāise wisawīdiskans prātins, ka as